Anjir Kapuas, tanuhi ka Tanjung. Burit bencir baluas, taitihi palir kaju. Astagfirullah. Tiwadak masak di pantu, masak di pantu, ditunggul ulin. Amun handak batantu-tantu, nyaman hati kada ka lain. Ai, huhui, kita buka pang. Terima kasih sudah klik video ini. Dukung terus channel ini dengan cara subscribe. Ingat, subscribe ya. Kok diam? Subscribe dong. Dan nyalakan loncengnya agar Anda tidak ketinggalan video selanjutnya. Oke, selamat menonton. Huhui. Halo kakawanan barataan, batamuan pulang kita di channel Sulian Official. Di video kali ini aku handak membacakan pantun-pantun kiriman kakawanan di Facebook karena talkshow kita kada kawa. Aku kolab lawan Ancah disambat aku handak umpatan viral. Kolab lawan Sulihin disambat aku maambil duit Sulihin. Jadi kita bapantun haja hari ini lah kawan lah. Aku manulis status di Facebook. Jarku kita bapantun haja dan ini ada 29 komentar. Alhamdulillah nih lumayan banyak yang berpartisipasi kakawanan ai. Oke, kita kada usah terlalu panjang basa-basi, kita langsung aja membacakan pantun-pantun kiriman kakawanan di Facebook. Nah, kita buka. Kita mulai dari nang pamulaan. Oh, ada di atas. Nah, dari Yuli Farhan Abizar Junaidi. Nih pantunnya nah. Siapa ka pasar baju habang, nukar jaket di Miawa. Napa maka galu gula larang, nukar paket kawa ha. Ih, bujur lah. Nukar gula larang abut ja, tapi nukar paket kawa ha. Ai, kenapa yu? Ya kaya ini kawan lah, mungkin karena gula tuh lakas habis. Lakas habis. Jadinya abut tuh nah. Harganya larang karena gula tapakai. Kaya ini kawan lah, ada sedikit tips supaya gula tuh kada lakas habis. Kan gula tuh di antaranya peminatnya samut jua. Amunnya gula tuh dihurung samut, maka gula-gula nang dihurung samut tuh mungkin kita buang ya oleh. Nah, supaya gula tuh kada dihurung samut, di tuplesnya tuh tulisi uyah tuh. Jadi samut tatipu kawan ai. Dikiranya uyah padahal gula. Nih ada yang mangomen di bawah. Nah, ada nang mambalasi Yus Rependi gasan Yuli Farhan Abizar Junaidi. Nih pantunnya. Pucuk jawau pahit rasanya, kutambahi gula biar manis. Kada bapakit hatiku hampa, yang di jauh di sana galau manangis. Nah, bujur. Ii lah, amunnya kada bapakit ada nang mangganang. Kasian ya kalau ada yang mangganang. Nih pantun dari Didi Wahyuni. Nih rancak Didi Wahyuni nih berpartisipasi. Inya nih musisi, wis musisi, seniman asal Hulu Sungai Selatan. Oke, maju terus seniman Hulu Sungai Selatan, Didi Wahyuni dan kawan-kawan. Si Suli selalu memuji Rina. Rina bahagia dengan pipi merona. Ada virus dari negeri Cina terlahir dengan nama Corona. Di rumah aja ja. Ih, bujur di rumah aja. Nah, makanya aku maulah video ini di rumah aja jua. Jangan tapi bajalan ya. Kalau amunnya talalu bajalan bisa kita tertular jua dan menularkan, menularkan, maka bersambung-sambung lah. Jadi di rumah aja dulu. Di bawahnya ada Amin Maulid. Kunang-kunang di atas gatah. Haha, kadada sambungannya. Oke, aku sambungakan. Kunang-kunang di atas gatah. Nini manginang, kai manyasah. Di bawahnya ada Bu Sairi An Naski. Ulun kada disaru kah? Nah, ai disaru napa nih? Kaina aja aku kawin. Imbah ampih wabah corona nih nah aku kawin ya disaru ai. Jadi nikahnya tuh hari Jumat, kawinnya hari Minggu. Tapi tanggalan bulannya tahunnya kada tahu lagi. Kaya urang masih nikah Jumat, kawin Minggu. Di bawahnya ada Arjun Pandulangan. Buah nangka di atas manggis. Siapa pang nang maandak? Ini, aduh, ini pengibaratan haja nah. Iwak sapat jamur sahari dimakan lawan nasi lakatan. Siapa nang bamasak? Siapa? Umanya Hadran kalu. Umanya Hadran. Dari Erna Jina pakakaan nih. Angin batiup alun-alun, pisang mahuli sabuting pandan. Gasan kakawan ulun sabarataan, selamat menyambut di bulan suci Ramadan. Nah, bujur kita beberapa hari lagi bulan suci Ramadan ya kalu. Bagus. Ini pang ditag nih. Kita tag aja nah si Raja Pantun Kai Launtara. Nah, belum bapantun sidin, mengirim stiker aja. Terus di bawahnya ada membalas Muhammad Marjuki. Sirsak Kulanda, hatiku rusak karena janda. Huhui. Napa jadi rusak karena janda aja? Rusak kawan lah, sabar sabar kawan. Amunnya handak jua ya badatang ai. Di bawahnya ada Happy Sapitri. Kadang kubacakan. Tabang bamban kuricih-ricih. Imbah kuricih, kubabat pulang. Hati dandaman bamula ampih. Imbah badapat, baumpat pulang. Oh, ini kisahnya dandaman lawan urang. Kangen ya kangen, rindu. Rindu, imbah itu batamuan. Imbah batamuan, bapisah, baumpat pulang kaganangan, dandamannya. Oke, jadi imbah batamuan, bapisah, imbah itu kaganangan pulang. Nah, mungkin di antara buhan ikam ada nang kaya itu nah. Jujur aja. Di bawahnya ada, oh, ada balasan. Lagu ini aja Amin. Lagu ini ja. Lagu Rhoma Irama itu, hadang. Ujar Didi Wahyuni itu lagu Rhoma Irama. Adakah Rhoma menyanyiakan lagu itu? Di bawahnya pulang nih. Nah, dibalas oleh Happy Sapitri. Iya leh. Kitik-kitik daun kuini. Daun kuini batali raju. Kitik-kitik handak babini tapi balum ada jodoh. Kalau ini lagu Mansur ja paling Mansur ini. Lagu Mansur leh. Pah jar Didi Wahyuni. Nah, ada pulang, balas pulang. Oh, ini harat jua pantun nih. Happy Sapitri. Handak babun kubari babun. Babunku baisi nasi. Handak pantun kubari pantun. Pantunku minta balasi. Nah, balasi. Ayo siapa nang melawan? Nih ada di bawah. Daun waluh ranang-ranangan. Aku tanam di atas tanah liat. Dari jauh aku baganangan. Sudah parak supan melihat. Oh, ilah. Baganangan ja, mulai jauh kaganangan. Imbah batamuan supan melihat ja. Supan. Kayak itulah supan. Oke, di bawahnya lagi ada siapa? Nah, Rasti Latik-Latik. Tiwadak masak di pantu. Masak di pantu ditunggul ulin. Amun handak batantu-tantu nyaman hati kada ka lain. Ai, huhui. Kita buka pang. Rasti Latik-Latik nah. Oh, Rasti Latik. Nah, banyak gambarnya nah. Ai, sadang nih patut banar nih. Ayo batantu nah, batantu. Amunnya aku batantu kayak apa? Nah, apa tuh nang lain? Oh, wai, di mana ini? Hui. Nah. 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 Nah, bapupur mata ai. Napang mata pinda kayak ular. Pupur nah acil nah. Oh. Cil, ayo batantu, batantu ja. Ayo batantu kawan. Oke, di bawahnya Rasti Latik-Latik ada siapa? Nih, ada Al Wafa Munajiadi. Pantunnya, ambil pisau balah katupat. Duduk badua, babantal ampat. Jangan risau, apalagi muha talipat. Bawa badoa mudahan corona lakas minggat. Nah, bujur amin amin, mudahan wabah corona nih lakas ampih di banua kita ya kalo dan di dunia. Amin amin. Di bawah Al Wafa Munajiadi ada Dinda Merindu. Nah, bapantun jua nah. Limau amas buah kuini, andak di piring amun sabalah. Kaka nang bungas jangan babini. Hadangi ading tuntung sakulah. Akai huhui. Kita buka pang. Nah, ini gambarnya asli lah ini lah. Profilnya takdir memang sebuah ketetapan tapi doa bisa mengubah tak mungkin menjadi mungkin. Wow, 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 wow. Wow, jadi munnya kita handak wan seseorang ya mungkin itu kada takdir kita tapi kita badoa, mungkin itu ada takdir pulang. Foto yang lain adalah, ih nah, nah kadada nah fotonya nah, nah, nah kadada nah. Oke, kita lanjut. Di bawah Dinda Merindu ada siapa lagi? Ada yang membalas. Nah, dibalasnya oleh Iyos Efendi. Dinda Merindu. Buah salak di atas lemari, air putih di dalam galun. Macam apa handak babini, amun diri belum ada calon. Nah, cari ai usaha, usaha. Amunnya kawa, badoa. Wis, di tengah malam tu nah badoa, amunnya kadada calon nih, amunnya handak babini ya kalo, mudah-mudahan dikabulakan Tuhan, jodoh diparakakan. Di bawahnya ada Faisal Al Fakir. Lalampar iwak rabuk, parut lapar, mata mangantuk, bawa guring. Mun mangantuk bawa guring, tapi amunnya lapar ngalih guring ya kalo, jadi makan dulu hanyar guring. Itu ja solusinya. Di bawahnya lagi ada Momo Ahmad. Nah, di nah, Anjir Kapuas, tanuhi ka Tanjung, burit bencer baluas, taitihi palir kaju. Astagfirullah. Aduh, napa ini? Di bawahnya Momo Ahmad ada siapa lagi? Kupu-kupu di atas awan, minta ruku pang kawan. Kada baruku aku, aku kada paruku kawan ai. Kupu-kupu di atas manggis, rukunya habis. Ayo Raja Pantun, nah, tak aja si Raja Pantun nih. Orang jauh diganang-ganang, pas taganang awan nang satu. Asalnya jauh, imbahnya batunangan, di palaminan pacang manyatu. Wuhui. Kita ulangi lagi. Orang jauh diganang-ganang, pas taganang awan nang satu. Asalnya jauh, imbahnya batunangan, di palaminan pacang manyatu. Nah, ikam mamahan kalo bisa sidin bapantun. Nah, habis. Oke kawan-kawan, itu tadi pantun kiriman kakawanan di Facebook. Mudahan buhan ikam katuju, mudahan buhan ikam terhibur. Amunnya buhan ikam katuju, like video ini. Amunnya buhan ikam katuju lawan konten kreatornya, di-subscribe. Dan amunnya buhan ikam handak membantu channel ini lebih berkembang lagi, dibantu di-share ke sosial-sosial media buhan ikam. Dan amunnya buhan ikam handak bapantun jua, handak lagi bapantun nih, tulis ja pantun-pantun buhan ikam di kolom komentar. Nah, jadi kita kada habis di sini ja, kita lanjut bapantunan di kolom komentar. Oke kawan, terima kasih sudah menonton. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huhui, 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 huhui.